Buăl ih mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei pơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Rŏ lăng tŏk bŏk dôm kơ năr wă đĭ sơnăm hăt hot, lu bơ̆n 'bônh kơ hiơt bơih yua kơ bơyan Nôel đei gĭt kăl thoi noh. Dah minh măng ayơ noh, buăl 'măn jơ năr hrĕp hrĕh wă lăng kơpal plĕnh 'bĕnh kơ hơnglŏng, rŏ lăng buăl gô mơn 'bôh tơdrong kiơ noh pha hlĭch. Nhen kơ thoi đĭ plĕnh teh oei pơma mơmơnh minh tơdrong tơbăt hiôk chơt so. Kon 'Bok Kei-Dei đei jur tơ teh đak jing kon bơngai. Ưh kơ trŏ anih 'bok pơtao 'lơ̆ng rŏ, kư̆m ưh kơ đei sơng iŏk lăm anih tơmam gĭt lăm anih 'lơ̆ng rŏ. Sư truh lăm rup kon nge 'bơ̆t bơng 'nhĕt kro hmă đĕch. Tơdrong noh pơih blŭng a kiơ̆ tơdrong chu iŏk đon ala truh tơ thoi noh, mă lei đei ling lang pơm kơ đĭ teh đak pơpơ̆. Năr 'nâu, năr mă 2 khei 12, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Lori Wilkerson Stewart, kơ̆l 'bai: Tơdrong tih hloh kơ tôm tơdrong. Măng Nôel sơnăm 1968, pêng 'nu bơngai wơ̆r gre păr Frank Borman, Jim Lovell păng William Anders, gah khul bơngai wơ̆r gre păr Apollo 8, đei jing dôm lu bơngai blŭng a đei lăng 'bôh plei teh đơ̆ng kơpal plĕnh. Măng năr 'noh, kơplah gre păr lu sư đei păr dăr kơ măt khei, lu sư lăng tơ hla plei teh dreng iĕ ioch, dreng drao lăm măng mu jơ̆p jang, păng kuei pơdah hloi rup noh kơ đĭ đăng teh đak hơdai lăng 'bôh. Lăm tơdrong tơdă đei lăng lơ hloh rim kơ jơhnơr, lu sư đei đŏk chăl blŭng a, sơ̆p blŭng a, hơmon pơjing na pơtôch hăm nơ̆r hơkat hmă đĕch, mă lei 'bĕnh tơdrong mơn lăm jơhngơ̆m. Nôel pŭn hiôk, hơpơi 'Bok Kei-Dei tuh ăn pŭn hiôk kơ đĭ đăng kon bơngai oei arih lăm teh đak 'lơ̆ng rŏ 'nâu. Bơngai pơma lăm anih pơdah rup Walter Cronkite, bơngai pơma roi kơplah pơdah rup noh, đei mơn lăm jơhngơ̆m păng pơma ôr. 'Nâu jơ̆ minh tơdrong tih hloh kơ tôm tơdrong. Kơplah jơ noh pơm kơ kon bơngai thĕng hrĕh, kơplah blŭng a, lu bơ̆n đei lăng 'bôh teh đak iĕ ioch, hơtăng hơtŏ, mă lei 'lơ̆ng rŏ tŏk bŏk dêh char jơ̆p jang. Minh măng Nôel gĭt kăl tơpă, kơplah dôm kon bơngai oei đông tơ 'nguaih anih rơwơ̆ng tơ'blŏk kơ đĭ đăng teh đak 'blŏk truh kơ Tơ'ngla pơjing. Kon bơngai đei truh tơ anih 'nguaih rơwơ̆ng tơpă jơ̆ minh kơnao gĭt hloh kơ dôm tơdrong kon bơngai đơ̆ng chăl sơ̆. Mă khan tơdrong kĕ jei noh đei tih truh dang yơ, tơdrong noh oei ưh kơ gơh pơtŏ hăm jơ năr 'Bok Kei-Dei đơ̆ng plĕnh jur, jing minh 'nu kon bơngai thoi lu bơ̆n. Lăm măng 'lơ̆ng rŏ sơnăm noh, kon 'Bok Kei-Dei đei hrŭk iŏk akâu jăn kon bơngai hăm sĕch akar, drơ̆ng iŏk arih lăm teh đak, jing thoi kon bơngai tơpă. Lăp tơchĕng truh tơdrong 'noh đĕch kư̆m tôm wă pơm kơ lu bơ̆n đei thĕng hrĕh. Pơm thoi yơ nơ̆r pơma 'noh gơh tơ'bôh đĭ dôm tơdrong pŭ iŏk tih hloh 'noh. Kơplah Sư jing Êmanuel, wă khan jơ̆ 'Bok Kei-Dei oei hơdai lu bơ̆n. Lu bơ̆n rŏ lăng gô ưh kơ la sơ̆ gơh hlôh đĭ dôm tơdrong hlĭch chrơp 'noh, kơplah 'Bok Kei-Dei jing kon bơngai. Mă lei, rim wơ̆t dah tơchĕng truh kơ phet Nôel, jơhngơ̆m lu bơ̆n mơn đei băt bơnê jrŭ să. Ơ, 'Bok dŏng pơklaih lu bơ̆n tơpă 'lơ̆ng tơpăt dêh. Pơih sơnăm adrol kơ 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu jur, 'bok Mika đei khan adrol gah anih 'Bok Mêsi gô tơpŭ: Ơ Betlehem Êprata, ih jing pơlei iĕ hloh lăm rơbâu pơlei lăm char Juđa. Mă lei, đơ̆ng ih gô tơpŭ ăn kơ inh minh 'nu Kră Yang, Sư gô pơgơ̆r lu bơngai Israel. Sư đei đơ̆ng tơm hmơm blŭng a sơ̆ bơih, đơ̆ng adrol kơ đĭ đăng. Mika chăl 5 trong 1. 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu jur lăm teh đak wă tơ'bôh kơ lu bơ̆n băt hơđăl hloh gah 'Bok Kei-Dei. Mă lei, đei la sơ̆ bol jet kơdih, yua kơ kiơ hơmon 'noh đei pơtơm blŭng a tơ Betlehem, minh pơlei iĕ ioch, ưh kơ đei bơngai bu băt? Tơpă, anih Kră Yang rơih wă jur tơ'bôh lơ tơdrong gah tơdrong 'lơ̆ng tơpăt Sư. Sư ưh kơ truh lăm hơmơl plĕnh 'lơ̆ng rŏ, hao aseh kok, tŏk bŏk linh jang hlôm keng. Sư kư̆m ưh kơ truh lăm anih pơtao 'lơ̆ng rŏ, wă pơm pơtao kơ dêh char tih pran. Tơplơ̆ dơ̆ng, Sư đei rơih truh lăm minh hơdrong rơmo bơng 'nhĕt kro hmă đĕch, tŏk bŏk măng tơnhĕt lăm rup minh 'nu kon nge rơdu tơrăn kăl kơ đei pôk kơ'min. Tơchĕng truh tơdrong 'noh, lu bơ̆n mơn chhư̆ lăm jơhngơ̆m thoi yơ? Minh 'Bok Kei-Dei tih hloh, mơsêh mơyang, na rơih mơ̆t lăm teh đak kiơ̆ hăm tơdrong chu iŏk đon ala truh thoi noh. Sư truh wă tơ'bôh jơhngơ̆m 'mê mơnat păng tơpăt đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, wă ba ăn tơdrong tơpăt 'lơ̆ng kơ bơngai đei pơjuă pơđep păng pơklaih dôm lu bơngai bu oei đei chô̆. Adrol kơ 'Bok Krist jur, kon bơngai pơwei răk dôm khôi juăt đơ̆ng 'Bok Kei-Dei yua kơ đơ̆ng tơdrong hli tơrơ, ưh kơ trŏ yua kơ đơ̆ng hli yom kơ Sư. Kră Yang Jêhôva lăm đon tơchĕng lu sư jơ̆ minh 'Bok Kei-Dei ataih, lu sư kơkuh kơ Kră Yang đơ̆ng dôm tơdrong phet. Sư ưh pă jơ̆ tơ'ngla jê̆ hơdai mă 'bok Ađam păng yă Êwa đơ̆ng đei năm hơdai lăm pơgar Êđen. Mă lei, lăm măng 'lơ̆ng rŏ tơ Betlehem, 'Bok Kei-Dei đei ăn kơ kon bơngai tơmam ăn ưh kơ đei kiơ gơh pơtŏ, kơdih Kon pôm Sư. Kơplah Kră Yang Yêsu truh, dôm tơdrong ataih tŏk bŏk 'Bok Kei-Dei hăm kon bơngai đei dui kơđeh. Đơ̆ng noh, lu bơ̆n ưh pă đei jet kơdih bơ̆n 'Bok Kei-Dei tơpă jơ̆ tơ'ngla thoi yơ dơ̆ng, yua kơ Sư đei tơ'bôh kơdih Sư lăm 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu. Sư jing minh 'nu kon bơngai thoi lu bơ̆n, pŭ iŏk tơdrong pơlong lăng, tơ'bơ̆p hăm tơdrong pơhlŭ, mă lei oei arih minh chăl arih ưh kơ đei tơdrong yoch. Sư jơ̆ kơmil 'lơ̆ng tôm kơ lu bơ̆n rok kiơ̆, păng đơ̆ng chăl arih Kră Yang Yêsu, 'Bok Kei-Dei kư̆m tơbăt kơ lu bơ̆n hơđăl tơdrong Sư hơpơi wă. Ơ kon bơngai, tơdrong mă Kră Yang wă kơ ih pơm 'lơ̆ng tơpăt, wă kơ đei tơdrong 'mê mơnat păng yak năm hăm jơhngơ̆m iĕm dim, pơyom kơ 'Bok Kei-Dei ưh? Mika chăl drâu trong hngam. Kră Yang Yêsu đei truh wă kơ lu bơ̆n ưh kơ sĭ lăp gơh băt gah 'Bok Kei-Dei, mă kư̆m gơh yak năm hơdai hăm Sư lăm tơdrong 'mêm mơnat, tơdrong tơpăt păng jơhngơ̆m chu iŏk đon ala rim năr. Bơyan Kră Yang jur 'nâu, krao apinh Kră Yang tơgŭm lu bơ̆n jing thoi Sư rai hloh, băt chu iŏk đon ala, 'mêm mơnat, păng arih 'lơ̆ng tơpăt rim năr. Kư̆m athei bơnê kơ Kră Yang Yêsu, yua kơ tơdrong mơnat chu lôch tih hloh. Sư đei achăng plei 'lơ̆ng ư-ang, mơdrŏng tih, truh tơ teh đak 'nâu, wă dŏng pơklaih lu bơ̆n. Tơdrong Sư oei lăm akâu jăn kon bơngai gô ling lang jơ̆ tơdrong tih hloh kơ tôm tơdrong. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu 'mêm yom, rim kơplah 'blŏk truh măng Ih jur anih bơng 'nhĕt kro hmă đĕch, jơhngơ̆m kon mơn đei tơdrong băt bơnê jrŭ să. Bơnê kơ Ih đei achăng tơdrong ư-ang plei 'lơ̆ng wă truh lăm teh đak, ba ăn tơdrong 'mêm mơnat păng dŏng pơklaih kơ kơdih kon âu. Apinh tơgŭm kon 'blŏk răk tơdrong tơm kăl tơpă đơ̆ng phĕt Nôel, ăn kơ kon ling lang arih lăm tơdrong hiôk chơt ling lang yua kơ băt khan 'Bok Kei-Dei ling lang oei hơdai kon. Apinh bơtho kon băt arih chu iŏk đon ala, 'mêm mơnat, ba tơdrong tơpăt gơh găt đơ̆ng Ih lăm tŏk bŏk teh đak măng mu 'nâu. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, rŏ lăng lu bơ̆n ưh kơ kăl chơchă tơ ataih wă kơ mơn đei tơdrong tơm kăl tơpă đơ̆ng phĕt Kră Yang jur. Lăp kăl 'măn tŏ sĕt jơ năr ăn jơhngơ̆m bơ̆n lăng 'bôh teh đak 'lơ̆ng rŏ 'nâu. Athei 'blŏk gah kon nge sơ̆, Tơ'ngla đei achăng plei 'lơ̆ng mơsêh mơyang wă yak mơ̆t lăm teh đak răm 'băm 'nâu, ăn kơ Sư gơh năm jê̆ buăl păng inh. Kơplah lu bơ̆n 'bôh mơn đei tơdrong 'noh, lei Nôel ưh pă jơ̆ minh năr đei chih răk tơ lăm sơ̆p hla ar jơ năr bơih, mă gô jing tu tơdrong pŭn hiôk arih lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n. Trŏ tơdrong mơsêh hlĭch chrơp hloh đơ̆ng Nôel ưh kơ trŏ jơ̆ plĕnh rang rŏ hăm dôm linh jang sơ̆, mă jơ̆ kơdih tơdrong tơpăt hmă đĕch noh. 'Bok Kei-Dei oei oei hơdai hăm lu bơ̆n, jê̆ hơdai păng hơđăl hloh, mă khan kơplah lăm jơ phŭt 'nâu. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.